«Райда» конкурсын вермысьӧн лоис Сыктывкарысь Татьяна Седрисева. Сійӧ ветлас Маньпупунёрӧ да синнас видзӧдлас республикалысь медся мича инсӧ. Коми нывъяслысь ордйысьӧмсӧ котыртісны кольӧм шойччан лунъясӧ. Та дырйи налы коліс петкӧдлыны коми кыв да вужвойтырлысь культура тӧдӧм. «Райдакӧд» аддзысьліс Анастасия Тюрнина. Медводдза лунӧ конкурсӧ пырӧдчӧм. Шӧр программаыс Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаын. Ставнас нёль тур. Нывъяс петкӧдлӧны коми кыв, культура да историяын тӧдӧмлунъяс. Видзӧдысьяс донъялӧны национальнӧй обрядъяс, аканьясӧн петкӧдчӧм, шылада инструментъясӧн ворсӧм, сьылӧм. Конкурсыс уникальнӧй, ме сійӧс не ӧтикысь, не кыкысь нин висьталі, мый коми нывъяс миян не только мичсӧ ассьыс петкӧдлӧны, но и талантъяс ставсӧ, мый кужӧны, мый тӧдӧны. Пыр вӧліс и Коми муад, и миян Россияад, мый нылыд сійӧ видзис очаг гортын. Тайӧ зэв бур конкурс, коді петкӧдлӧ, кыдзи том нывъяс готовитчӧны лоны мамъясӧн, готовитчӧны лоны, род продолжитны, традицияяс миянлысь видзны, культураяс видзны. Традиция серти конкурс нуӧдӧны кык тшупӧдын. Медводз 12 ань Кӧрткерӧс, Изьва, Кулӧмдін, Сыктывдін, Мылдін, Койгорт да Удора районъясысь, Сосногорск, Печора, Сыктывкар, Эжва да Уктаын мунісны бӧръян туръяс. А сэсся енбиалун петкӧдлӧны со регионса тшупӧдын. Менам видзӧдлас серти, «Райдалы» колӧ лоны, сы кындзи, мый став райдаыс миян нылыс мича, век сылы колӧ лоны нӧшта на повтӧмӧн. Сылы колӧ кужны петны весиг медся сьӧкыд ситуациясьыс сідзи, медым ассьыс нимсӧ эз вошты. Вот. Выныс, могыс весиг абу сыын, медым тӧдмавны, ёна сійӧ мыйкӧ тӧдӧ, да? Ми гӧгӧрвоам, мый дзик ставсӧ тӧдны огӧ вермӧй. Но ми вермам петны кутшӧмкӧ сэтшӧм лёкторъясысь, мукӧд ситуацияясысь сідзи, медым сэсся ставныс любуйтчисны: вот молодеч. Причёска, мичмӧдчӧм, гудӧк улӧ сцена сайын репетицияяс. Тайӧ «Райда» конкурслӧн мӧд лун нин. Медся сьӧкыдыс пӧ бӧрын, шуӧны нывъяс. В целом, зэв даже интереснӧ и гажа, и талун даже кокньыджык, чем тӧрыт. Медся сьӧкыдыс вӧлі, кор миянлы сетӧны юалӧм, код вылӧ миян вӧлі колӧ ответитны. А медся кокньыдыс — сійӧ обрядовӧй конкурс. Конкурс сигӧртӧны вужвойтырлӧн шылада драма театр сценаын. Коми паськӧм нывъяс вежӧны делӧвӧй костюмъяс вылӧ, ставыс дефиле нуӧдӧм могысь. Гала-концертын конкурслӧн медся бур номеръяс. И весиг скрипка да барабанъясӧн ворсӧм. Медся важнӧйыс, наверно, медся долыдыс и коланаыс, мый тайӧ сетӧ аслыс нылыслы пытшкӧсас тӧдмавны, кутшӧмкӧ самоуверенность получитны артмас мед. И донъявны ассьыс позянлунсӧ, мый сійӧ вермас вообще олӧмас. А тайӧ петкӧдчӧм бӧрын, ме кӧсъя шуны, ме даже шензьышті, вӧлӧмкӧ, кутшӧм миян авъя да бур, енбиа нывъяс олӧны миян республикаын. И кыдзи найӧ кужисны петкӧдчынысӧ. Вот. И мый сійӧ ворсӧны, и кымын сійӧ миян, вӧлӧмкӧ, кыйсьысьяс да вӧрӧ ветлысьяс. Ну, татшӧм кӧ нывъясыд, кытчӧ сійӧ огонь и воду. Гӧлӧсъяс лыддьӧм бӧрын «Райдаӧн» лоӧ юркарысь Татьяна Седрисева. Сылы вичмӧ шӧр козин — Маньпупунёрӧ ветлӧм. Синва кутны оз позь. Мен кажется, ме вот ӧні кулиса саяс муна, и мен чувствоясыс босьтасны бӧр. Ме ог на гӧгӧрво ёнасӧ, мый всё, ставыс помасис. «Катшасин» ним да медся муса ныв видзӧдысьяслӧн козин вичмӧ Кулӧмдін районысь Елена Рокиналы, «Пӧлӧзнича» — Изьва районысь Виктория Терентьева. Нывъяслы сетӧны выль кокошникъяс. «Мырпом тусь» тшупӧдын ӧтуввезйын гӧлӧсуйтӧмын вермӧ Удора петкӧдлысь Анастасия Палева. «Биармия» номинацияын юркарса Эжва районысь Галина Ануфриева. Анастасия Тюрнина, Анастасия Михайлова, Павел Королёв, «Юрган» телеканал.